ကဲ ကဲ အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ကိးဂၤဒဲးနီၤ, ပှၤဒိကနၣ်အဖိသ့ၣ်နီၤ. ဒီးလၢတဟါညါအံၤန့ၣ်နီၤ ယကဟဲတဲသုတၢ်လၢပျၢၤ, ဒီးတၢ်ဂ့ၢ်နီၢ်ကီၢ်လီၤနီၤ, ဒီးပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်နွံဂၤအဂ့ၢ်နီၤ, အကိးတၢၢ်နီၤ. ပကလဲၤလၢတၢ်လၢပျၢၤလီၤနီၤ, ပတတဲအါတစှၤလၢၤဘၣ်နီၤ. တၢ်တဲဝဲလၢညါတဘျီ, လၢညါတဘျီန့ၣ်နီၤ, လၢသဝီပူၤန့ၣ်နီၤ, လၢပှၤကိးဝဲလၢ ဒူပျီၢ်သဝီန့ၣ်နီၤ, ပှၤဟံၣ်ဖိဃီဖိဝဲတဒူၣ်အံၤနီၤ, ဒီးပှၤဟံၣ်ဖိဃီဖိတဒူၣ်န့ၣ် ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်နွံဂၤဒီး, ဒီးအမိၢ်ဒီးအပၢ်န့ၣ် ချၢကစ့န့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် ဃိးဂၤနီၤ, ခွံဂၤနီၤ, ဒီးအမိၢ်အပၢ်န့ၣ်နီၤ. ဘၣ်တဘျီန့ၣ်နီၤ, အမိၢ်ဒီးအပၢ်န့ၣ် လၢအဖိတၢ်လုၢ်အီၣ်ဖိသးသမူအဂီၢ်န့ၣ် ပှၤဖံးအီၣ်မၤတၢ်လၢအဖိအဂီၢ်နီၤ, ဂုာ်ကျဲးစၢးမၤသပှၢ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအမိၢ်တဂၤန့ၣ်နီၤ, အမိၢ်န့ၣ်ပှၤကိးအမံၤလၢနီၢ်သူနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢနီၢ်သူတဂၤန့ၣ်နီၤ, မ့မ့ၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်ဖဲတၢ်ဆၢကတီၢ်ဘၣ်ဃီန့ၣ် အဝဲဒၣ်န့ၣ် ဝံထီၣ်ဒီးကုၢ်တဒုကိးအဖိမုၣ်တဂၤနီၤ, အဖိမုၣ်လၢအဒိၣ်ကတၢၢ်တဂၤန့ၣ်နီၤ, လၢအမံၤကိးသးလၢဖီၣ်စၢ်ရိနီၤ, အမံၤလၢအဒိၣ်ကတၢၢ်တဂၤန့ၣ်နီၤ. ကိးထီၣ်ဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်တဂၤဘၣ်, လဲၤဃုဒုးအီၣ်ဝဲဒၣ်ဒိးတၢ်လၣ်န့ၣ်နီၤ, မ့ၢ်ပှၤနီၢ်ဖှီၣ်နီၢ်ယာ်နီၤ, ပှၤမုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်ဂီၤနီၤ, ပှၤနီၢ်ဖှီၣ်နီၢ်ယာ် ပှၤကူၣ်ဒုးလၢအီၣ်တလၢ လဲၤဒ့တၢ်ဒိးဒီးဟဲက့ၤဆါဝဲ, ဒီးပှ့ၤအီၣ်ဘ့ၣ်ဘ့ၣ်ခးသးသ့ဧါနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအပၢ်တဂၤန့ၣ်နီၤ, မ့မ့ၢ်လၢအပၢ်န့ၣ် ပှၤကိးဝဲဒၣ်တံၢ်ပျၢ်နီၤ, တၢ်လၢတံၢ်ပျၢ်တဂၤန့ၣ်နီၤ, လၢတၢ်လုၢ်အီၣ်ဖိမါအဂီၢ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲဃုမၤတၢ်လၢပှၤအိၣ်နီၤ, အဒုးငါအီၣ်လၢပှၤအိၣ်နီၤ, အတွံၢ်သ့ၣ်တွံၢ်ဝၣ်နီၤ, တွံၢ်သ့ၣ်တွံၢ်ဝၣ် ဟးတွံၢ်န့ၢ်ပှၤကညီသ့ၣ်, ဟးယိၤန့ၢ် ဟးဘှီန့ၢ်ပှၤကညီဟံၣ်ယၤ, ဒ်န့ၣ်မး ဟးဘှီန့ၢ်ပှၤကညီဟံၣ်န့ၣ်, ဒီးက့မ့ၢ်န့ၣ်န့ၣ် ဟဲက့ၤဟ့ၣ်ဝဲအမါနီၤ, ဟဲက့ၤဟ့ၣ်ဝဲအဖိအမါ ကပှ့ၤအီၣ်ပှ့ၤအီၣ်ပှ့ၤအီၣ်က့နီၤ. မၤအီၣ်ဝဲတနံၤနံၤတသီ တနံၤနံၤတသီန့ၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအမိၢ်နီၢ်သူတဂၤန့ၣ်န့ၣ် တဲဝဲ, ဘၣ်တဟါန့ၣ်, ဘၣ်တဟါန့ၣ် အဝဲကွဲထီၣ်တၢ်အဖိမုၣ်န့ၣ်နီၤ, အဖိမုၣ်လၢအဒိၣ်ကတၢၢ်န့ၣ်, ကွဲထီၣ်တၢ်အဖိမုၣ်ဒီး အဝဲလဲၤဃုတၢ်ဒိးန့ၣ်နီၤ. ဘၣ်တဟါန့ၣ် အဝဲဃုတၢ်ဒိးဟဲက့ၤ, ဟဲက့ၤဘၣ်တၢ်ခါဆူန့ၣ်နီၤ, ပှၤ မ့မ့ၢ်လၢအဖိဆံးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လီၤဘဲမ့ၤနီၤ, လီၤဘဲမ့ၤဒီးဟီၣ်ဝဲန့ၣ်, အဖိဆံးဝဲန့ၣ်နီၤ လီၤဘဲမ့ၤဟီၣ်, ဟီၣ်ပှၢ်မ့ၢ်ဝဲန့ၣ်, ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် အဖိဆံးလီၤဘဲမ့ၤဟီၣ်ဒီး အဝဲဟဲက့ၤဒ့ဖီမ့ၤဖီထံ, ဖီမ့ၤဖီထံဝံၤန့ၣ်ပှၢ်, တၢ်တဘျီန့ၣ် ဒၣ်ကဲသးဒ်လဲၣ်မးတသ့ၣ်ညါမးနီၤ, လၢတံၢ်ဘျၢန့ၣ် မၤသူခဲန့ၣ်, အသ့ၣ်န့ၣ် တဲအါလိာ်သး, တဲအါသးတမ့ၢ်ကန့ၣ် အ့ၣ်လိာ်ဝၤလိာ်သးလၢဖိအဃိနီၤ, တၢ်လုၢ်အီၣ်ဖိသးသမူအံၤပှၢ်, ကီကီခဲခဲအ့ၣ်လိာ်ဝၤလိာ်သးအံၤ, အ့ၣ်လိာ်ဝၤလိာ်သးညီတဘၣ်နီၤ, တဲအါလိာ်သးနီၤ. တဲအါသးန့ၣ်ပှၢ်, အဝၤန့ၣ်ကွံာ်ထီၣ်တပျၢၤဆူဟံၣ်ပူၤန့ၣ်, အမါန့ၣ်တ့လီၤကဒါဆူဟံၣ်ဖီလာ်, ပှၢ်တဲအါလိာ်သးတဲ ဝဲ, အဝၤတဲနၤန့ၣ် ပှၢ်သးန့ၢ်ဘၣ်ဒီးနၤအံၤတဲဝဲ, နမ့ၢ်တၢ်တညီလၢသးဂီၢ်ဘၣ်နီၤ, သးဖံးအီၣ်မၤအီၣ်ဒီးကီခဲထီၣ်နီၤ, သးမ့ၢ်အီၣ်ဒၣ်သးတဂၤန့ၣ်, သးအိၣ်ဘၣ်, သးအိၣ်ဘၣ်အိၣ်ဘၣ်ညီန့ၣ်နီၤ, နီၢ်ဘၣ် တဲဝဲဒ်န့ၣ်. ပှၢ်ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်မၤတဘၣ်ဘၣ်, မၤတမၤလီၤ ဝၤတဝၤလီၤ, တဲအါသးဝံၤဒီးဝံၤနီၤ, ဝံၤဒီးဟဲက့ၤနၢ်ပၢၢ်လိာ်သးအဲၣ်လီၤကွံလီၤက့ၤအသးနီၤ. မ့ၢ်ဒ်န့ၣ် အသ့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် တနံၣ်နံၣ် တသီမၤဝဲဒ်န့ၣ်နီၤ. ပှဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တနံၣ်ခံနံၣ်ဝံၤပှၢ် မ့မ့ၢ်လၢအဖိမုၣ်လၢအဒိၣ်န့ၣ် အထီၣ်ပှၢ်ဝဲန့ၣ်နီၤ, အဖိမုၣ်လၢအဒိၣ်ပှၢ်န့ၣ် မ့ၢ်တဲလၢဖုန့ၣ် အထီၣ်ပှၢ်ဟံးက့ၤအဝၤနီၤ, ဟံးက့ၤအဝၤ. မ့မ့ၢ်လၢအဖိခွါ, အဖိခွါလၢအဒိၣ်လၢလါဘီန့ၣ်နီၤ, အဖိခွါလၢအဘီအဘၣ်ခံဆူၣ်ဆူၣ်ဆူၣ် ပှၤကိးလၢလါဘီဖိတဂၤန့ၣ်နီၤ, အဝဲဃုဖံးဃုမၤတၢ်နီၤ, ဃုဖံးဃုမၤတၢ်လၢသဝီအဂၤနီၤ, လဲၤမၤတၢ်လၢလံာ်ညါဘီပျဲန့ၣ်နီၤ. အဝဲလဲၤမၤတၢ်ဖံးတၢ်မၤဖဲန့ၣ်, အိၣ်လၢဒဲးဒၣ်အဖိဆံးလံၤဆံးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအဖိဆံးလံၤဆံးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်လၢဒဲးဝဲဒၣ်, အိၣ်လၢဒဲးဝဲဒၣ်ယဲၢ်ဂၤနီၤ. အိၣ်လၢဒဲးဝဲယဲၢ်ဂၤ ဘၣ်တဟါန့ၣ်နီၤ, လၢတံၢ်ဘျၢန့ၣ် ကွၢ်ဒီးဝဲအမါန့ၣ်, ဝဲပိာ်မုၣ်ပှၢ်, ဝဲပိာ်မုၣ်ပှၢ် မၤကိး, ကဲဘၣ်မလၤပိာ်မုၣ်ပှၢ် ဒီးဝဲကိးသးဘၣ်မလၤ, တဟါညါတၢ်ကက့ၤထီၣ်ဆူတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲနီၤ, အဃိသတးန့ၣ်, တၢ်ကက့ၤကွဲဒီးသးဖိခံဂၤနီၤ. သးဖိခံဂၤအံၤန့ၣ် တၢ်ကက့ၤပှဲၤအီၤဆူတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲ, လၢအဖိဆံးလၢအပိာ်ခွါဖိခံဂၤန့ၣ်နီၤ, လၢအကိးသးမံၤလၢအဲၣ်နူတဂၤနီၤ ဒီးအဲၣ်ဖိတဂၤ, တၢ်ကက့ၤကွဲဝဲဒၣ်သးဖိခံဂၤအံၤ, အဃိသတးန့ၣ်, နကက့ၤဘၣ်သးခံဂၤနီၤ. ဒီးအမါတဲန့ၣ် နက့ၤက့ၤဆိယၤနီၤ, တၢ်တက့ၤဘၣ်နခံဘၣ်နီၤ. ဒီးအဝၤန့ၣ် တဲလၢဖုန့ၣ် မုၢ်ဆ့ၣ်ဆ့ၣ်ထီၣ် အဝၤန့ၣ်က့ၤထီၣ်ဝဲလၢ အတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလၢတၢ်ဖံးအီၣ်မၤအီၣ်လၢအကျဲန့ၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအမါတဂၤန့ၣ် အိၣ်ဒံၣ်ဟံၣ်န့ၣ် တၢ်လိၣ်တၢ်သးအံၤလဲၣ်နီၤ, အဝဲလဲၤပှ့ၤအီၣ်လၢသံးအီၤနီၤ, ပှ့ၤအီၣ်သံးနီၤ, လၢမူသူတဂၤန့ၣ် ပှ့ၤအီၣ်လၢသံး, အပှ့ၤအီၣ်ပှ့ၤအီၣ်သံးန့ၣ်ဘၣ်, ပှၤဘၣ်တဲ ဘၣ် အဝဲသ့ၣ်ပှ့ၤအီၣ်သံးမး ပှၤစးထီၣ်အီၣ်သံးဒ်အမါန့ၣ်, အီၣ်သံးဆူၣ်မးဝံၤတဘျီနီၤ, မ့ၢ်အသးဘၣ်ဒိလၢမနုၤမနုၤအဃိညါတသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ, အီၣ်သံးမုၢ်ဆ့ၣ်ဆ့ၣ်ထီၣ်အီၣ်သံး မ့မ့ၢ်လၢအီၣ်သံးမူၤယါဘၣ်နီၤ, ပှၤဘၣ်လၢအမါဟဲက့ၤ ဘၣ်လၢအဝၤန့ၣ်ဟဲက့ၤဟဲက့ၤအဆၢကတီၢ်နီၤ, အဝၤန့ၣ်ဟဲက့ၤဟဲက့ၤအဆၢကတီၢ် အဝၤကွၢ်အီၤအ့ၣ် အမါအီၣ်သံးမူၤဧါနီၤ, ဒီးအဝၤန့ၣ်သံကွၢ်န့ၣ် ဘၣ်မနုၤနအီၣ်သံးလဲၣ်နီၤ ဒီးအမါန့ၣ်စံးဆၢအီၤနီတမံၤဘၣ်, အမါန့ၣ်စံးဆၢအီၤနီတမံၤဘၣ်, သးဘၣ်ဒိလၢမနုၤမနုၤအဃိတသ့ၣ်ညါဘၣ်, ပှၤမၤတဘၣ်ဘၣ် မၤတဝၤလီၤ နကဲနီၤ, အသ့ၣ်အဲၣ်လီၤကွံလၢအသးလီၤ, ပှၤမ့ၢ်တဲလၢအလိၤန့ၣ်, အဝဲသ့ၣ်လၢတၢ်လုၢ်အီၣ်ဖိသးသမူအဂီၢ်အံၤကီခဲဒီးအဃိန့ၣ် နီၤ မ့မ့ၢ်လၢအမါသူတဂၤန့ၣ်နီၤ, အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်မၤတခိၣ်နီၤ, တၢ်မၤတခိၣ်, ဒီးအဝဲဟဲက့ၤတဲပျးဝဲဒၣ်အဝၤန့ၣ်နီၤ, တဲဝဲ, တဲဝဲ, ကဲပိာ်မုၣ်ပှၢ်တဲဝဲ, သးထံၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်မၤတခိၣ်နီၤ, မ့ၢ်လၢတၢ်လုၢ်အီၣ်ဖိသးသမူအဂီၢ်ညီ ဆိကမိၣ်သးညီကဘီၣ်ကၢ်ထီၣ်တပူၤညါ, အဃိသတးန့ၣ် ဆိကမိၣ်ကဆဲးပှဲၤလီၤတဲဝဲ, နီၤ, အဃိသတးန့ၣ် ကဘၣ်ဂီၢ်လီၤ, ဒီးပကမၤယါတဲဝဲ, အဒၣ်ပျးဝဲဒၣ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ်, ဒီးအဝၤန့ၣ်သံကွၢ် တၢ်ဖံးတၢ်မၤမ့ၢ်မနုၤလဲၣ်နီၤ ဒ်ဘျီန့ၣ်သံကွၢ်, ဒီးအမါ, မူသူန့ၣ်တဲပျးအီၤန့ၣ်နီၤ, မူသူန့ၣ်တဲပျးအီၤ, ကဲနီၤ ပိာ်မုၣ်ပှၢ်နီၤ, တၢ်ဖံးတၢ်မၤအံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤဆါပံၤနီၤ, ဆါပံၤ, ဒီးဆါညၣ်ဖီနီၤ, ဆါညၣ်ဖီနီၤ, န့ၢ်ကျိၣ်စ့အဂ့ၤမးနီၤ, အဃိသတးန့ၣ် မ့ၢ်ကျဲလၢအဒုးဂ့ၤတဘၣ်ဘၣ် နကဲဒီးလၢ တၢ်လုၢ်အီၣ်ဖိသးသမူအဂီၢ်အံၤ နဆိကမိၣ်မ့ၢ်ပကဘၣ်မၤတဲဝဲ, ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဆိကမိၣ်ဆိကမိၣ်အီၤပှၤ လၢတၢ်လုၢ်အီၣ်ဖိသးသမူအဂီၢ်ညီ ကီကီခဲခဲနီၤ မ့ၢ်ပှၤနီၢ်ဖီၣ်နီၢ်ယာ်အဃိ အဝဲသ့ၣ်မၤဝဲန့ၣ်နီၤ, မ့ၢ်နီၤ အစးထီၣ်သူၣ်ဝဲပံၤန့ၣ်နီၤ, စးထီၣ်သူၣ်ပံၤသ့ၣ် စးထီၣ်သူၣ်ဝဲဒၣ်ညၣ်ဖီသ့ၣ်နီၤ, သူၣ်ဝဲဒၣ်မၤဝဲလၢဖိလုၢ်အီၣ်သးသမူအဂီၢ်န့ၣ် ပှၤမၤဝဲတဒၢညီမး အီၣ်န့ၢ်ထီၣ်အဂ့ၤမးနီၤ, အီၣ်ကူၣ်သုးလၢအီၣ်ဖိလံၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အီၣ်ဘၣ်က့ၤဂ့ၤဂ့ၤဝါဝါနီၤ, အီၣ်ဘၣ်က့ၤက့ၤဂ့ၤဂ့ၤဝါဝါနီၤ, ပှၤအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ပှဲၤဂ့ၤပှဲၤဘၣ်မးနီၤ ဖိသ့ၣ်န့ၣ် ပှၤမၤဝဲတနံၣ်နံၣ်တသီသီတနံၣ်သီမးနီၤ, ဘၣ်တဂီၤန့ၣ် အဝၤန့ၣ်တဲကဒါမးန့ၣ်နီၤ, ကဲပိာ်မုၣ်ပှၢ်နီၤ တၢ်တဘျီညါသးကက့ၤထီၣ်ဆူနီၤ တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲနီၤ, သးကက့ၤကွၢ်ထွဲတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲနီၤ, အဃိသတးန့ၣ် အိၣ်လၢဟံၣ်န့ၣ် နကက့ၤဘီၣ်သးခံဒၣ်နီၤ, အဝၤန့ၣ်သံကွၢ်, ဒီးမါန့ၣ်တဲအီၤန့ၣ်နီၤ, သးတက့ၤဘီၣ်နခံဒံးဘၣ်နီၤ, သးကက့ၤဃိန့ၣ်ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်နီၤ, ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်ခဲတဆ့ၣ်ဂၤ သီခံသီမး သးကက့ၤလူၤနၤနီၤ လၢတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲန့ၣ်, ပှၤ ဘၣ်တဘျီန့ၣ် အဝၤန့ၣ် ကွဲးဒီးတၢ်အဖိ အဖိလၢအဆံးခံဂၤန့ၣ်နီၤ, ကွဲးဒီးဝဲအဲၣ်နူဒီးအဲၣ်ဖိခံဂၤန့ၣ် က့ၤထီၣ်ဝဲနီၤ, အက့ၤထီၣ်က့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ် ဝဲဒၣ်တသီတသီမံၤဆ့ၣ်ဝဲ ပှၤ မ့မ့ၢ်လၢအမါ အမါမူသူတဂၤန့ၣ် ပှၤ မ့ၢ်ဒ်မ့ၢ်လၢ သဝီပူၤန့ၣ် ပာ်လၢဟဲန့ၣ်နီၤ, ပာ်လၢဟဲ ပယီၤသုးဟဲ, ပယီၤသုးဟဲ ပယီၤသုးပာ်လၢတစုန့ၣ်, ဟဲဖီၣ် ဃုဖီၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤဆါပံၤသ့ၣ် ဆါညၣ်ဖီသ့ၣ် ဃုဖီၣ်ဝဲန့ၣ်, ပှၤလဲၤချုးဝဲဒၣ် ပှၤလဲၤချုးဝဲဒၣ်လၢမူသူတဂၤနီၤ, မူသူတဂၤနီၤ, မူသူဝဲဒၣ်အဖိဆံး အိၣ်ဝဲဒၣ်အိၣ်လၢဒဲးသၢဂၤန့ၣ် လၢဟံၣ်န့ၣ် ပှၤလဲၤချုးန့ၣ်တထံၣ်ပှၤ, ပှၤလဲၤချုးဝဲ ညၣ်ဖီတကဒိၣ်အံၤနီၤ, ပှၤလဲၤချုးဝဲညၣ်ဖီတကဒိၣ်ဖဲန့ၣ်, ပှၤက့ၤဖီၣ်န့ၣ်နီၤ, မ့မ့ၢ်လၢအဖိလၢအဆံးကတၢၢ်တဂၤန့ၣ် အဝဲ ကိးတနံၣ်ဘျဲၣ် တနံၣ်ဘျဲၣ်လီၤနီၤ, တနံၣ်ဘျဲၣ်လီၤ, အခါန့ၣ် မ့ၢ်ဖိသၣ်လၢအီၣ်နုာ်လီၤဒဲးန့ၣ်ကဲ ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်ကဲ အလဲၤတသ့လံ တဖှါနံၣ်ဒံးဘၣ်, ပှၤ အဟီၣ်ဒီးယုာ်ထီၣ် မ့မ့ၢ်လၢအဖိလၢအဆံးလၢအသဒါဖီခိၣ်ခံဂၤန့ၣ်နီၤ, ကိးမွၤက့ၤကိးသးမိၢ်တဂ့ၤနီၤ, က့ၤကိးသးမိၢ်တဂ့ၤ, က့ၤကွဲသးမိၢ်တဂ့ၤနီၤ, ဟီၣ်ထီၣ်ယုာ်ထီၣ်ပှဲၤပှဲၤ မ့ၢ်ထံၣ်မ့ၢ်နိပှၤ, ကိးဘၣ်ဆၣ်ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်ကဲ ပယီၤသုးညီဒ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီအိၣ်လီၤ, တသူၣ်ကညီၤသးကညီၤဖိသၣ် ဖိသၣ်ဘၣ်နီၤ, ခီဖျိလၢတၢ်ကမၣ်အိၣ်ဃိသတးန့ၣ် တသူၣ်ကသးကညီၤဝဲဘၣ်, ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်ကဲ အဝဲန့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်ဒဲးမ့ၢ်မူသူန့ၣ် ပှၤက့ၤက့ၤဝဲနီၤ, ပှၤက့ၤကွဲဝဲန့ၣ် အဝဲက့ၤစိာ်ဘၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ်ဒီးအဖိတဂၤအံၤနီၤ, အဖိလၢအဆံးကတၢၢ်ဂၤန့ၣ် ပှၤမ့မ့ၢ်လၢ ပှၤက့ၤစိာ်ဘၣ်က့ၤ ပှၤက့ၤလၢရူလၢဒ့ ပှၤက့ၤဘၣ်နုာ်လၢဃိာ်ပူၤန့ၣ်နီၤ, ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်ကဲ မ့မ့ၢ်လၢ အဖိမုၣ်လၢအဒိၣ်ဂၤဒီးဖီၣ်ဆၣ်ရိၣ်တဂၤန့ၣ် အဝဲလဲၤဟံးကဒါက့ၤဝဲ အမ့ၢ်လၢအပုၢ်တဂၤလၢဃိာ်ပူၤန့ၣ်နီၤ, အပုၢ်လၢအဆံးကတၢၢ်န့ၣ်, ပှၤလဲၤဟံးအပုၢ်လၢဃိာ်ပူၤ ပှၤ မ့မ့ၢ်လၢအပုၢ်ဧါန့ၣ် တအဲၣ်ဒိးကွံအီၤဘၣ်, နီၢ် တလူၤအီၤယဲၢ်ဘၣ်နီၢ်, ဒ်သိးတညီနုၢ်ဘၣ်, တမုာ်ဒီးအီၤဒိၣ်ဒိၣ်ဘၣ်, အပုၢ်လၢသဒါန့ၣ်, တမုာ်ဒီးအီၤဒိၣ်ဒိၣ်ဘၣ်ပှၢ်, အမၤတသ့တဘၣ်ဧါ, အဝဲနီၢ်လၢအီၣ်အိၣ်ဒံးသးဖံတဂၤဒံးနီၢ်, သးဖံန့ၣ်, အပုၢ်လူတစဲးနီၢ်, အပုၢ်လူတစဲးအဃိန့ၣ် အက့ၤက့ၤကိးအဖံ, အဝဲက့ၤဃ့ၢ်ကိးအဖံ, အဖံန့ၣ် တဲပၠးဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ တၢ်ကဲထီၣ်သးဒ်န့ၣ်ဒ်န့ၣ်, ဒီးအဖံန့ၣ် အက့ၤဝဲန့ၣ်နီၢ်, အက့ၤကွၢ်လီၤအလံၤဝဲပှၢ် မဲာ်ထံမဲာ်နိလီၤနီၢ်. ကွၢ်ဒီးအလံၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟီၣ်ထီၣ်ယၢၤထီၣ် ပှဲၤထီၣ်ဒၣ်မဲာ်ထံမဲာ်နိန့ၣ်နီၢ်, ပှၢ်မ့ၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်တဂီၤဘၣ် အဝဲဃုပှၤကညီလၢကက့ၤတဲပၠးဝဲဒၣ်, ဒံၣ်ဘျၣ်လၢ တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲကလဲၤတဲပၠးဝဲ, လၢအမါန့ၣ်, ပှၤလၢယဲဖီဒ်န့ၣ်ဒ်န့ၣ်နီၢ်, တၢ်ကဲထီၣ်သးဒ်န့ၣ်ဒ်န့ၣ်နီၢ်. ပှၤငါဝဲဒၣ် ဖးဒံၣ်ဖဲသဝီကဘၣ်ဃုာ်န့ၣ်တဂၤန့ၣ်နီၢ်, ပှၤငါဝဲ သဝီကဘၣ်ဃုာ်န့ၣ်တဂၤ, ပှၤငါဝဲဒီးအဝဲလဲၤဝဲန့ၣ်နီၢ်, ဒ်န့ၣ်လဲၤတဲပၠးဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤပှၢ်. နမါန့ၣ်ပှၤဖီဒ်န့ၣ်ဒ်န့ၣ်, မၤပှၤက့ၤကိးဒ်န့ၣ်ဒ်န့ၣ်ပှၢ်. မ့မ့ၢ်လၢအဝၤဒံၣ်ဘျၣ်တဂၤန့ၣ် သူၣ်ကိၢ်သးဂီၤ ဟဲက့ၤဝဲတနံၤဃီနီၢ် ဟဲက့ၤတနံၤဃီ, ဟဲက့ၤဒုး, ဟဲက့ၤန့ၣ် တက့ၤနုာ်ဝဲန့ၣ်သဝီဘၣ်, ဘၣ်ယိၣ်လၢပှၤကသ့ၣ်ညါ ပှၤကဘၣ်ကဖီၣ်ဃုာ်ဒီးအဝၤ, ဒံၣ်ဘျၣ်န့ၣ်နီၢ်, ပှၤအဝဲဆှၢလီၤဝဲဒၣ်လၢအဖိခံဂၤန့ၣ်နီၢ်. က့ၤကွၢ်တၢ်လၢဟံၣ်လၢဃီန့ၣ် တဲဝဲအဖိနူဒီးဖိ, အဖိအဲၣ်ဖိခံဂၤန့ၣ်နီၢ်, အဖိကၠီၤနူဒီးဖိအဲၣ်ဖိခံဂၤန့ၣ် ဟဲက့ၤဝဲ, ဟဲက့ၤဒုးလၢဟံၣ်ဘၣ်တထံၣ်အမိၢ်ဘၣ်ပှၢ်. ထံၣ်လၢအပုၢ်ကရၢဟီၣ်ဒီးအဝဲဟီၣ်ဝဲန့ၣ်နီၢ်, ဟီၣ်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 ပှၢ်ပှၢ် မၤတသ့မၤတဘၣ်ဘၣ်, တၢ်လၢတၢ်ဟဲကဲထီၣ်သးဒ်န့ၣ် ကဲထီၣ်သးဒ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးအိၣ်ဒီးသီသီလံၤနံၤသီဘၣ် အဘၣ်န့ၣ်အက့ၤကလဲၤဟံၣ်န့ၣ်နီၤ, အဘၣ်န့ၣ်အက့ၤက့ၤဘၣ် မ့ၢ်လဲၤတၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်, တၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် လဲၤတရံးသးဒ်လၢပှၤထီၣ်ကၠိထီၣ်ကီၢ်အဆၢကတီၢ်လံနီၤ. ဒ်လၢပှၤထီၣ်ကၠိထီၣ်ကီၢ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပှၤမ့မ့ၢ်သးလၢ အနီၢ်လၢအဒိၣ်ကဒီးဖီၣ်စီၤရိၤန့ၣ်, လဲၤဒုးအါဝဲ အပုၢ်သ့ၣ်ကၠိလၢကၠိလၢကီၢ်နီၤ, လဲၤအါဝဲလဲၤဆဲးလီၤမံၤလၢကၠိလၢကီၢ် ပှၤဒ်သိးကမၤလိဘၣ်တၢ်န့ၣ်, ပှၤဆဲးလီၤမံၤတဂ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 ၤ လၢအပုၢ်ခဲလၢာ်နီၤ, ထီၣ်ဘၣ်ကၠိယဲၢ်ဂၤနီၤ. လၢအကၠီ ကလါဘီတဂၤ လၢအလဲၤမၤတၢ်လၢလံာ်ညါဘီပျဲတဂၤညီပှၤ, တနီၣ်အက့ၤလၢဟံၣ်လၢဃီဘၣ်နီၤ, တနီၣ်တၢ်ဝဲလၢဟံၣ်လၢဃီဘၣ်နီၤ. အဝဲမၤတၢ်, ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်ကဲလၢ နီၢ်စီၤရိၤတဂၤန့ၣ် အဝဲဆဲးလီၤန့ၢ်အပုၢ်မံၤဝံၤ, မ့ၢ်ပတဲလၢအဖုၣ်န့ၣ် ဘၣ်လၢထီၣ်ကၠိခါအံၤနီၤ, မ့ၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်ကၠိပှၤ, မ့မ့ၢ်လၢ ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ် အိၣ်ဒၣ်ဒဲးဝဲဒၣ် ယဲၢ်ဂၤန့ၣ်, အိၣ်လၢဟံၣ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢ နီၢ်စီၤရိၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲလၢအဝၤဟံၣ်န့ၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအပုၢ်တဂၤန့ၣ်, အပုၢ်ယဲၢ်ဂၤန့ၣ် အိၣ်လၢဟံၣ်လၢဃီန့ၣ် ပှၤအီၣ်ဘၣ်မ့ၤန့ၣ် မ့ၤထံမ့ၤဝါခိၣ်ပှၤ, တၢ်ဒအီ, တၢ်အီၣ်တအိၣ်ဘၣ်. မ့ၢ်ဆ့ၣ်ဆ့ၣ်ထီၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်လဲၤတခွဲအီၣ်ညၣ်, လဲၤတခွဲအီၣ်ညၣ် လဲၤတခွဲအီၣ်ညၣ် ဘၣ်ဘျီန့ၣ် တခွဲအီၣ်ညၣ်န့ၣ်နီၤ ပှၤဟုၣ်အီၣ်က့ၤအသ့ၣ်တခွဲ, ပှၤဟုၣ်အီၣ်က့ၤအသ့ၣ်ဒ့ၣ်ညၣ်မး. လၢအတခွဲလိၤန့ၣ် ပှၤဟုၣ်အီၣ်အသ့ၣ်ဒၣ်, ဟုၣ်အီၣ်ဒၣ်သ့ၣ်အက့ၤ, ဘၣ်မ့မ့ၢ်လၢအပုၢ်သဒါန့ၣ် ပှၤလဲၤဆှၢဝဲလၢမိၢ်စိၤန့ၣ်နီၤ, နကဲပှၤတတူၢ်လိာ်ဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်ကဲပှၤကွၢ်ဒီးပှၤသးကညီၤနီၤ သရၣ်မုၣ်သ့ၣ်န့ၣ်တူၢ်လိာ်ဝဲန့ၣ်. ပှၤလဲၤဆှၢလၢမိၢ်စိၤ ပှၤလဲၤဘိၣ်န့ၢ်မ့ၤန့ၣ်, ပှၤမ့မ့ၢ်လၢ အဲၣ်နူဒီးအဲၣ်ဖိန့ၣ် ဘိၣ်န့ၢ်အပုၢ်မ့ၤန့ၣ်, မ့ၤထံ, ဘၣ်ဘျီစဲးညၣ်မ့ၢ်န့ၣ်န့ၣ် ဘိၣ်, ကၣ်ဃ့ဝဲနီၤ, ကစီၤအီၣ်ဒီးသိၣ်ဖီတအိၣ်ဘၣ်နီၤ, အီၣ်ဘၣ်မ့ၤဒီးမ့ၤထံအိၣ်, ဒီးအံသးဆိကမိၣ်ဝဲနီၤ ဘၣ်ဒဲးမ့ၢ် အဝဲသ့ၣ်ဘိၣ်န့ၣ် မၤဝဲဒၣ်နံၤနံၤနံၤသီသီန့ၣ်. မ့မ့ၢ်လၢအပၢ်တဂၤန့ၣ်နီၤ, လၢတၢ်အဲၣ်ဘၣ်ဖိအီၤန့ၣ်နီၤ, အဝဲဟဲက့ၤဝဲဒၣ်တနွံတဘျီနီၤ, တနွံန့ၣ် ဟဲက့ၤဝဲဒၣ်မုၢ်ဃုနံၤအူပူၤနံၤ နီၤ, ဒီးမုၢ်တနံၤန့ၣ် က့ၤဟဲက့ၤလၢတၢ်ဖံးတၢ်မၤလီၢ်နီၤ. အပၢ်န့ၣ်မ့ၢ်ဟဲက့ၤမး အဖိန့ၣ် အီၣ်ဘၣ်တၢ်လၢလၢပှဲၤပှဲၤနီၤ, အီၣ်ဘၣ်တၢ်လၢလၢပှဲၤပှဲၤ အီၣ်ဘၣ်တၢ်ဝံၣ်ဆၢဆၢနီၤ. လၢအပၢ်န့ၣ် ကွၢ်န့ၣ်ဒၣ် အိၣ်ဒီးဟဲက့ၤဝံန့ၣ် ဘုဘ့ၣ်ခးသးန့ၣ်နီၤ လၢအဖိအလံၤအဂီၢ်နီၤ. အဘၣ်ဒံးဘျဲၣ်န့ၣ် ဟဲက့ၤဝံန့ၣ်ဒၣ်လၢအဖိအလံၤအဂီၢ်, အဖိယဲၢ်ဂၤန့ၣ်အဂီၢ်ဒီး ဟဲက့ၤကွၢ်ဝဲနီၤ. ဟဲက့ၤကွၢ်အဖိတဘျီဘျီန့ၣ် ပှၤအဖိန့ၣ် အီၣ်မ့ၤဒီးမ့ၤထံနီၤ, အဝဲကွၢ်ဒီးမဲာ်ထံလီၤဝဲန့ၣ်နီၤ သ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤဒီးမၤယဲနီၤ, မၤတဘၣ်ဘၣ် ဒၣ်ဟဲဝံလီၤနီၤ, ဆိကမိၣ်သးဝဲန့ၣ် မၤဝဲန့ၣ် တနံၤနံၤတသီသီ တနံၤသီ. မ့မ့ၢ်လၢအဲၣ်နူ အဲၣ်ဖိခံဂၤန့ၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ထီၣ်အကၠိဝဲဒၣ်တနံၤန့ၣ် တသီ ခံသီ သၢသီ သၢသီ, အဆူၣ်ကတၢၢ်သၢသီလီၤနီၤ. ဘၣ်က့ၤဟံးအီၣ်ဘု ဟံးအီၣ်ဟုလၢ တၢ်ဖံးတၢ်မၤလီၢ်လၢအပၢ်အိၣ်နီၤ, လၢတၢ်ဖံးတၢ်မၤလီၢ်န့ၣ် ဘၣ်က့ၤဟံးအီၣ်ဘု ဟံးအီၣ်ဘုန့ၣ်, ပှၤ အဝဲသ့ၣ်အိၣ်တနံၤန့ၣ်သီသီ ဘၣ်အီၣ်မ့ၤအီထံန့ၣ် မ့ၢ်တဲလၢဖုၣ်န့ၣ်. ပှၤမ့မ့ၢ်လၢအကၠီနူတဂၤန့ၣ်နီၤ, ကၠီအဲၣ်နူတဂၤန့ၣ်နီၤ, ကၠီအဲၣ်နူတဂၤန့ၣ် ကွၢ်ဝဲအပၢ်သးကညီၤယဲနီၤ. တၢ်ဖံးတၢ်မၤတၢ်တဂၤ တကးဒံးဘၣ် ဘၣ်လုၢ်အီၣ်ဖိဒီးဘၣ်ဝံဒီး တၢ်လၢဒ်ပျၢ်တဂၤန့ၣ် မ့ၢ်တဲ အခီၣ်န့ၣ်တဂ့ၤဘၣ်တကပၤနီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ကၠီအဲၣ်နူတဂၤန့ၣ် အဝဲသးကညီၤဝဲဒၣ်အပၢ်နီၤ. ကၠီအဲၣ်နွံတဂၤန့ၣ် အသးကညီၤဝဲဒၣ်အပၢ်ဝဲ အဝဲဟးထီၣ်ကွံာ်ကၠိန့ၣ်နီၤ. အဝဲဒၣ်ဟးထီၣ်ကွံာ်ကၠိန့ၣ် အဝဲဟးဃုမၤတၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢပှၤကညီအိၣ်နီၤ. လၢပှၤကညီအိၣ်န့ၣ် ပှၤဟ့ၣ်အီၤတနံၤမးတမၢနီၤ. တနံၤမးတမၢလီၤနီၤ. ပှၤဟ့ၣ်အီၤတနံၤတမၢ ကီၢ်ပယီၤစ့တမၢလီၤနီၤ. ကီၢ်ပယီၤစ့တမၢဒီး သူသ့မနုၤလဲၣ်နီၤ. ကၠိဆိကတီၢ်န့ၣ် အသူတသ့ယဲၢ်ဘၣ်နီၤ. အဝဲ တနံၤတမၢန့ၣ်မၤဘၣ်ဘၣ် နကဲပှ့ၤအီၣ် အံသၣ်ဆမီဘ့ဘ့ၣ်ခၣ်သး တန့ၢ်ယဲၢ်ဘၣ်နီၤ. န့ၢ်ဒီးအံသၣ်ဆမီ ဒ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတၢ်ဒၣ်အီၤတစဲးတမှဲး ဘၣ်ဆၣ်နကဲတကံၢ်အံၤတကၠီအမၤလီၤ. အဝဲမၤဝဲဒၣ် တနွံဂၤအဂီၢ်န့ၣ် မၤဝဲဒၣ်တၢ်မၤန့ၣ် ယဲၢ်သီန့ၣ် အိၣ်ပှဲၤဝဲခံသီ မုၢ်ဃုနံၤအိၣ်ပှဲၤန့ၣ် အိၣ်ပှဲၤဝဲနီၤ. ဟဲက့ၤထံၣ်လိာ်သးဒီးအပၢ် ဒီးအဒ့ဖိသ့ၣ်တဖၣ်လၢအိၣ်ဒ့ၣ်လၢခံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ. ဟဲက့ၤပှ့ၤအီၣ်ဒၣ် ပှ့ၤအီၣ်ဒၣ်န့ၣ် ဒ်န့ၣ်နီၤ. ဒီးအဝဲသ့ၣ်ပှ့ၤအီၣ်ဒၣ်တနွံန့ၣ်မး ပှ့ၤအီၣ်ဟုသးနံၤတပူၤလီၤနီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်တစုန့ၣ်မး တနွံန့ၣ် ပှ့ၤအီၣ်ဟုသးနံၤတပူၤ မၤဝဲဒၣ်တနံၤန့ၣ်သီ. မ့မ့ၢ်လၢအပုၢ်လၢအိၣ်လၢဒ့လၢအဆံးတဂၤန့ၣ် အဲၣ်ဖိဒီးအပုၢ်လၢအဆံးလွံၢ်အမျးသဲဂၤန့ၣ်နီၤ. ကျဲကဆံလွံၢ်ဂၤန့ၣ်နီၤ. ဟးတခွဲကၠိဝဲညၣ်နီၤ. ဘၣ်ဘျီန့ၣ် တခွဲညၣ်မံၤန့ၣ်န့ၣ် ဟဲက့ၤဖီအီၣ်ဝဲနီၤ. ဘၣ်ဘျီတခွဲညၣ်မံၤ လဲၤခွဲဘၣ်လၢပှၤဟံၣ်မဲာ်ညါ ပှၤကမါဃုာ်န့ၣ် ပှၤဃိၣ်ကွံာ်ဒီးလၢၢ် ပှၤဃိၣ်ဆိၣ်ပှၤထု ပှၤကွံာ်ဒီးလၢၢ် ပှၤခးကၠိဒီး လ့ကွၢ်နီၤ လ့ကွၢ်နီၤ လ့ကွၢ်န့ၣ်သ့လံနီၤ. ပှၤခးကၠိပှၤ ဖိသၣ်တနုၤန့ၣ် ဖိသၣ်ကံ ဟဲက့ၤကံဝဲလၢအပုၢ်သ့ၣ်အိၣ်န့ၣ်နီၤ. အဝဲအိၣ်ဝဲ ဒ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢလဲၤထီၣ်ကၠိအခါန့ၣ် ပှၤ သရၣ်မုၣ်ပယီၤန့ၣ် သရၣ်မုၣ်ပယီၤန့ၣ် အကွၢ်ဝဲအဘီယါအံၤလံမၤသ့ၣ်ညါဘၣ်. ဒုးဒွဲၣ်ပသ့ကီးဝဲဒီး ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ် ဒ်စ့ၢ် တဲဝဲ သုဒီပုၢ်ဝဲၢ်တစု သုဘၣ်အၢဘၣ်သီ သုဟဲထီၣ်ကၠိအံၤ ဘၣ်အၢဘၣ်သီနီၤ ဘၣ်အၢဘၣ်သီနီၤ. သုကူသုကၤတၢ်န့ၣ်နီၤ ဘၣ်အၢသံတဲဝဲ နဖျါကဆှဲကဆှီ ပှၤကၠိဖိန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ကဆှဲကဆှီနီၤ. မၤသ့မၤတဘၣ်ဘၣ်. ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်တစုန့ၣ်ဟီၣ်ဝဲန့ၣ်နီၤ. အဟီၣ်န့ၣ် ပှၤဒုးဒွဲၣ်ဝဲဒီး ပှၤဒုးဒွဲၣ်န့ၣ် သရၣ်မုၣ်န့ၣ်ဒုးဒွဲၣ်နီၤ. သရၣ်မုၣ်ပယီၤသရၣ်မုၣ်န့ၣ် အထီၣ်ပယီၤကၠိဒီး ပယီၤသရၣ်မုၣ်ဒုးဒွဲၣ်ဒီး အဝဲဟီၣ်ဝဲန့ၣ်နီၤ. တဲလၢဖုၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ပှၤနီၢ်ဖှီၣ်နီၢ်ယာ်နီၤ. ပှၤလၢကဆူးကူဆ့ကၤဒီးတအိၣ်အံၤဘၣ်နီၤ. ဖိဒံဖိသၣ်ဒီး တကးဒံးဘၣ် အဝဲသ့ၣ်နီၢ်ဖှီၣ်နီၢ်ယာ်ဆၢဒီး တအိၣ်ဝဲဘၣ်နီၤ. ပှၤဒုးဒွဲၣ်ဒ်န့ၣ် ပှၤသရၣ်မၤတဘၣ်ဘၣ်. လီၤအလီၢ်သန့ၣ် လဲၤထီၣ်ကၠိတနံၤန့ၣ်သီဒ်န့ၣ်လီၤ. မၤဝဲဒၣ်တနံၤန့ၣ်သီတနံၤသီပှၢ် တၢ်စိကတီၢ်န့ၣ် လဲၤတရံးသးလၢတၢ်စူၤခါန့ၣ်ပှၢ် ဒ်လၢတၢ်စူၤခါ ပှၤ ဒ်သိးတၢ်စိကတီၢ်န့ၣ် ဒ်လၢ ဘုဟုန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်စိကတီၢ်န့ၣ်ကါနီၤ. ပှၤဘၣ်ထဲးနီၣ်အစိကတီၢ်န့ၣ်ပှၤ မ့မ့ၢ်လၢ ချုးကလၢမုၢ်ယဲၢ်နံၤမုၢ်ဃုနံၤဒီးပှၤ မ့မ့ၢ်လၢအဒီပုၢ်ဝဲၢ်တစုန့ၣ် အပုၢ်ဒီးဝဲၢ် လၢအဲၣ်အမလၢ ကၠီအဲၣ်ဖိတဂၤန့ၣ် အပုၢ်ဒီးဝဲဒၣ် အပုၢ်လၢအဆံးတဂၤန့ၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်တုၤလၢမုၢ်ယဲၢ်နံၤ မုၢ်ဃုနံၤဒီးအိၣ်ပှဲၤနံၤန့ၣ်နီၤ အကဲကၠိပယဲၢ်ပှၤဒၣ်က့ၤနံၤန့ၣ် ဒီးဝဲအပုၢ်လၢအဆံး တဂၤန့ၣ်ဒီး ကွဲးဒီးဝဲအပုၢ်လၢအဆံးခံဂၤန့ၣ်ဒီး လဲၤဝဲန့ၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်လွံၢ်ဂၤန့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်လၢပှၤဆံးကတီၢ်န့ၣ်န့ၣ် ဒုးငါအသးနီၤ. ဒုးငါအသးဒ်သိးအထဲန့ၣ်ပှၤကညီနီၢ်ဧါဒ်န့ၣ် ပှၤဟဲအီၣ်ဝဲဘုဘ့ၣ်ခါသးဒ်န့ၣ်နီၤ. ပမၤဝဲန့ၣ်တနံၤနံၤသီသီနံၤနံၤသီနံၤန့ၣ်နီၤ. ကဲကဲနီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါသ့ၣ်နီၤ ဘၣ်ကဘၣ်ပဒိၣ်ဆိဖံအံၤနီၤ. ဒီးပကဒိသးလၢခဲကဲတကၢနီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ် ဆူညါန့ၣ် ကဘၣ်လဲၤခီဖျိတၢ်ဒီဒူၣ်နီၤ. ကဘၣ်လဲၤခီဖျိတၢ်ကီတၢ်ခဲ တၢ်ဖှီၣ်တၢ်နးဒီဒူၣ်နီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ပကဘၣ်ပဒိၣ်ဆိဖံအံၤနီၤ. ကဲအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ကိးဂၤဒဲးနီၤ. တကးဒံးဘၣ် ဒီးသုမ့ၢ်ကနၣ်ဝဲဒၣ်လၢပျၢၤဖိန့ၣ် like ဝဲဒီး subscribe ဒီးဆီၣ်လီၤဒၢလွဲဖျၢၣ်န့ၣ်ယနီၤ. အန့ၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ် bye bye န့ၣ်ယနီၤ. တၢ်ဘျုး, အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ကိးဂၤဒဲးနီၤ.